Это старинный дом. В этом доме очень много использовалось деревянных потолков, все, не жалели дерева. И поэтому очень красиво в трех комнатах сделаны у нас потолки из бамбука. Бамбук переносили на длинношерстных баранах из Закатал через горы. И здесь эти хозяева, которые здесь раньше жили, кто был хозяин дома, они закупали, и все потолки у нас сделаны с бамбука здесь. Окно старинное, вот здесь идет оно, с той стороны здесь, это все рисунок идет, вот эта работа все старинная, мы ее не трогали, рисунок сделанный под старину, все как было, и оно идет, это окно, это вниз до пола, с потолка до пола. Это была сплошная комната, из нее сделали две комнаты. По всей длине, по стенам комнат было, в той комнате два окна, здесь два окна. И вот эти окна, и вы по обзор по Кумуху, сделаны специально, как гостевые комнаты. Были здесь гости, отдыхали, встречали гостей. Здесь такая небольшая комната, мы сделали из нее кухню, но это была комната для молитв. И рядом была небольшая комнатка, там делали это молящие омовение, потом молились в этой комнате. А вот здесь у нас веранда, вот это окна, все обрамление, все деревянная работа, вообще не тронута, как было раньше сделано мастерами. У них так было предусмотрено, что были туалеты на втором этаже и на первом этаже. Это помещение было сделано под туалет. И внизу тоже. Вот эта арка, на этой арке на арабском языке писались имена всех, кто родился в этом доме. И арка каменная. Так, я хочу сказать, что в этом доме был предусмотрен подземный ход для того, чтобы могли отсюда зайти и выйти вообще в другую часть дома пройти, и вот именно здесь подземный ход находится. Вот смотрите, вот подземный ход, он, даже там предусмотрены лестницы, и можно пройти туда вниз. На Гъумучатусса Кучаев Сенура, Гъумук увну, хъуна хьуну ва хӀакьинусса кьинигу усса, ва жу кӀия уссугу, ца нинугу буссияв шийн бивзун мюрщисса чӀумал, 59-й годрай бивзру шийн ва 59-й годрая шинмай яхъанай буру ва домраву жу. Жу бизаннин шиву бикӀайва интернат, интернат, детдомру тихун бизан бувсса чӀумал ва Жаковский ЖЭК-рахьхьун буллуна под коммунальный къатран, коммунальный къатри бувну, ва хӀаятравун шийн бизан бувна арулва кулпат. Арулва кулпат рету, яла жу ниттилгу арсурваралгу вацӀи дурну ва ялувсса этаж жу машан ларсъссия. Яла лувмур этаж ларсун, яла шикку стройка дуван, там дакьин дуллай, ва состояние хӀакьинусса кьинигу ва дом сохранить бувну ура, и на угу шиву яхъанай ура. Хотя ттущава кӀийла-шамийла цӀусса домругу бувну ва изан бюхълай буна цамур кӀанайн, ну ва дом, нинугу дикӀайва ва зия мабара тӀий, ва дом зия къабувну, хӀакьинусса кьинигу кулпатращал яхъанай ура шиву. Ттула мукьвагу оьрчӀгу шиву бувну, шиву хъуни хьуссар, жугу шиву хъуни хьуну, уссу ивзун лавгуна цамур кӀанайн, на шиву ливчӀуна. А ва къатта хъинну старыйсса, хъинну маса къатта бур. Ванин бусласаврин бувну точныйсса дата кулдан кӀанай дакъар, цана ванил хази буру ата кичу кӀанай бивкӀссия хъунисса кулдангу, шапти хъунисса сандаргу лавгун юйтуну. ЦӀана букун точно бусансса инсан акъар, но приблизительно ттунма кӀулли, ва къатлун арукту мяйттурш шин душиву. Ва къатта цалчин бивкӀссар мана му куццуйсса даражалий ва къатта. Ну, конечно, со временем ваци къане, тий чӀаххул тугу башуну, кӀива чӀаххул гегихи луртур чӀивисса жува башуси, ва ялтту чӀивисса кӀива чӀаххул башума бежу бучани. Яла магъи дирхьун ттуну цӀанасса чӀумал магъи къадирхьун кӀану бакъар, мархха дуарал дур, марххала бичайхтугу ваци къокъни, жу ваксса магъи дуссар дирхьун муххал. А так состояние ванил цара, вара куццуй даражалий дуссар, ну, тияр чӀобур, тий чӀаххулту цунзакул бувккуну ваци бантӀий. Так, на данный момент мы находимся на первом этаже этого дома. Сделано в виде арок. Это как они опора, подпорка под дом, конечно. И здесь даже потолки, обратите внимание, сделаны из камня. Здесь 90 процентов работы сделано из камня в основном. Zahir oldu, durulmaz cevahir oldu. Gayipten bir haber geldi. Alan kimdi? Hak eyvallah. Alan kimdi? Hak eyvallah.